Dès lèpes, des lèvres. Mès lèpes clap'nut, mes lèvres collent. Ène madame à l'eûwe, une libellule. Ène madame à l'eûwe au-d'zeû du vèvî, une libellule au-dessus de l'étang. Du bouchon, du liège. In mur rascouvru di bouchon, un mur recouvert de liège. Dèl rampieûle, du lierre. In-âbe rimpli di rampieûle, un arbre rempli de lierre. In lîve, un lièvre. Il a tuwè in lîve dins l' bwès. Il a tué un lièvre dans le bois. Ène route, une ligne de légumes. Il a sèmè trwès routes. Il a semé trois lignes de légumes. Du jolibwès, du lilas. In bouquèt d' jolibwès, un bouquet de lilas. In lumeçon, une limace. I gn-a dès lumeçons dins l' djârdin. Il y a des limaces dans le jardin. In lîve, un livre. In lîve d'imâdjes, un livre d'images. Ène baraque, une loge foraine. Lès baraques su l' place, les loges foraines sur la place.